السلام علیکم، کیا حال والے دوستو؟ ٹھیک ہیوے، خوش ہیوے، خرم ہیوے؟ اساں اڄ فتح پور دے وچوں گھندے پئے ہیں دیسی ککڑ تے بݨیندے پئے ہیں صحبت، تے کجھ آندے پئے ہیں مزمان، تے نال آیا ودے نکڑا جیہڑا بھرا میݙا اسد سواگ، تے انہاں کوں کھویندے پئے ہیں دیسی مرغے دی صحبت۔ ہݨ ڄلدے ہیں، ݙیدھے ہیں کوئی ککڑ ڳولوں چنگا نسلی جیہا تے بݨاؤں صحبت۔ ماشاءاللہ جی، 2.75 کلو دا مرغا ہے۔ اتھاں کھڑا کر مرغے کوں، کھڑا کر مرغے کوں۔ جیویں جیویں، اے چساں آوِن اڄ صحبت دیاں کہ۔ جیویں پیادہ، جیویں جوتا، جیویں۔ بس ٹھیک ہے، کوہ ݙے، بݨا ݙے، زبردست ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، صحبت بݨسی چساں والی، لڳدا ایویں ہے اڄ۔ چلو ٹھیک ہے، کپیا پیادہ، کپیا کپیا۔ جیویں، پہنچ ڳیوسے چھوٹے بھرا خضر دی دکان دے اُتے، تحفظ زرعی مرکز حسین ایگرو ٹریڈر دے اُتے۔ اساں پہنچ ڳیوسے گوشت گھن کے نکڑے بھرا خضر دی دکان دے اُتے۔ اے ݙیکھو ٻیٹھن سارے ویرݨ، بݨائی ٻیٹھن سوہݨا منہ تے کھاندے پئے ہیں اڄ صحبت۔ تحفظ زرعی مرکز دے چیف ایگزیکٹو جناب ملک خضر سواگ۔ جڑ کے لڳا، بے شک ݙئی گھدیاں میں شامی تے بس صحبت کھاندے پئے ہیں۔ ڳیوسے سبزی دی دکان دے اُتے، گھندے پئے ہیں ٹماٹر۔ ہائے ہائے، کلو ݙے میاں ٹماٹراں دا، نال کوئی کھیرے ݙے چا، تے نال ݙے چا گاجراں سلاد واسطے۔ آہا، اڄ تے چس والی سبزی، چس والی آئی پئی تے اڄ سارا روپ بݨا کھڑا ہے صحبت تے۔ ٻال ٻلوڑاں واسطے میں آکھے گھدی ونڄوں کیلے، تے پھل وی اڄ بڑا مزیدار ہے سئیں۔ ٻال ٻلوڑاں واسطے گھندے پئے ہیں قیصر سپر سٹور توں لیز تے ٹکیاں ٹافیاں تے بس ویندے پئے ہیں ہݨ گھر۔ بھور گھن مار کر روٹیاں تے ہݨ گھتیندے پئے ہیں وچ شوربا تے بݨیندے پئے ہیں دیسی صحبت۔ مارکا ڳئن، سارے کزن میرے تھی ڳئن کٹھے۔ ہݨ جناب ویرݨ میݙا اسد، ماشاءاللہ۔ ایݙوں میری ناف قلب زارا، علی حسن، علی حسین، ملک حسن، ملک حسنین، صہیب بھݨیجا، ملک خضر، سلطان تے میری نکی ٻچڑی جڑ ڳئی ہے صحبت تے، اللہ خیر کرے۔ ہاں، صحبت بݨ ڳئی ہے سئیں۔ ہاں، جڑ ڳئے نے سارے بھائی مارکا۔ ہائے ہائے۔ جڑو بھائی، چھکو چھکو۔ چل بھائی علی، ماریا چا ہے صحبت کوں، کھادیا، مک ڳئی ہے، نیڑے لڳ ڳئی ہے۔ ہاں سلطان، خضر، صحبت چس کیتی بھائی؟ مزہ آندا پئے۔ ہاں زوہیب خان۔ مزہ آندا۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، ڳوݙیاں کے ہالی بتری چائی ہے لت۔ بتری چائی ہے لت۔